Alawi mrengo wa 25. Mwaka wa Sabato. Bwana akinena na Musa ko dzulu za murima wa Sinai, akimwamba, "Ambira Aiziraeli, mundihongira yo its'i nimalayo kumup'a, mundagwira Sabato ya Bwana, kwa kuiricha yo its'i iyoye kila mwaka wa fungahe. Mundalaya minda yenu kwa miaka mihandahu, na kwa miaka iyo mundaitsatsulira mizabibu yenu na kuhuta zabibu zenu. Ela mwaka wa fungahe undakala ni Sabato ya Bwana, ni mwaka wa kuiyoyeza kamare yo its'i. Musilaye mindani mwenu, na musiitsatsulire mizabibu yenu. K'amundavuna bule vit'u vimerazho zhenye, hedu kuvuna zabibu kula kwa mizabibu muriyo k'amuitsatsulire. Undakala ni mwaka wa kuiyoyeza kamare yo its'i. Chochosi yo its'i indichokizhala wo mwaka wa Sabato, mundarya ninwi na ahumiki enu, a kiche na a kilume, ahendzi a kazi na ajeni makalao hamwenga nanwi, na mifugo yenu, na nyama a tsakani mario kahi za its'i yenu. Chochosi kindichozhalwa ni yo its'i kindakala kinadima kuriwa. Mundathala Sabato fungahe za miaka, yani miaka mifungahe mara fungahe, kwa jumula ni miaka 49. Bai mundapiga magunda siku ya 10 ya mwezi wa fungahe, ndiyo kala ni siku ya kusamehewa dambi. Siku iyo mundapiga magunda kahi za its'i yenu yosi. Mundauthenga mwaka wa 50 kwa ut'u wa Bwana, na kuutangazira uhuru at'u osi makalao kahi za yo its'i. Wo undakala ni mwaka wa Jubilii kwenu. Kila mut'u andauyira mani ga kwao na auye kwa lukololwe. Mwaka uwo wa 50 undakala ni Jubilii kwenu. Mwaka uwo k'amundalaya na k'amundavuna vit'u vindizhomera zhenye. Kidza k'amundahuta zabibu za mizabibu iriyo k'aitsatsulirirwe, mana uwo ni mwaka wa Jubilii, na uwo ni ukale mueri kwenu. Mundarya cho kindichokala kidzambola mundani mwenga kwa mwenga. Kahi za mwaka uu wa Jubilii, kila mut'u andauyira mani gao. Ukiguza munda hedu ukigula munda kula kwa mwandziyo, musizulumiane bule. Undagula munda kula kwa mwandziyo kulengana na isabu ya miaka bada ya mwaka wa Jubilii, naye andakuguzira kulengana na miaka ya mavuno indiyokala idzasala. Kala yo miaka ni minji, bei indangezeka. Kala ni michache, bei indahunguka. Kwa kukala cho andichokuguzira ni mavuno h'akeye karakara na isabuye. Musizulumiane bule, ela mwagoheni Mulungu wenu, mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Gwirani malagizo gangu, na muhakikishe munathuwa amuri zangu, nanwi mundakala salama kahi za yo its'i. Ndo yo its'i indazhala matundage, nanwi mundarya na kwakuha, na muishi kuko salama. Munadima kwamba, 'Vidze, wo mwaka wa fungahe fundaryani sino, kala k'afundalaya mimera hedu kuvuna?' Kahi za mwaka wa handahu, mimi nindamuhasa ili yo its'i izhale mavuno ga kuthosha miaka mihahu. Mundiholaya kahi za wo mwaka wa nane, mundakala muchere kurya mavuno ga miaka iriyokira. Nanwi mundaenderea kurya mavuno ga miaka iriyokira hatha mwaka wa chenda mundihovuna. Its'i k'aindaguzwa kamare-kamare, kwa kukala ni yangu, na ninwi mu ajeni kidza mu acharo. Its'i yosi mundiyoigwira here mali yenu, mundairihira muikombole. Muiziraeli mwandzi wenu akikala mukiya na akiguza sehemu ya manige, mukwakwe wa hehi andakudza agakombole. Kala mut'u k'ana mut'u wa kumukombolera, ela ye mwenye apate mali na aone kukala inathosha kugakombola, andathala yo miaka hangu agaguze, auje cho kiserecho kwa ye mut'u ariyemuguzira, na ye mut'u andamuujira manige. Ela kala k'ana wadima wa kugakombola, gandasala na ye muguli muhaka mwaka wa Jubilii. Wakathi uwo gandaujwa na gandakala gakwe kaheri. Mut'u akiguza nyumba kahi za mudzi urio wa ukuta, ana hachi ya kuikombola mwaka mumwenga bada ya kuiguza. Andakala na hachi ya kuikombola kahi za wo muda wa mwaka mumwenga. Na kala k'aikombolere kahi za wo mwaka mumwenga, nindakala ni ya ye muguli na vizhazishe zhosi. K'aindaujwa bule wakathi wa Jubilii. Ela nyumba zirizo kahi za vidzidzi virizho k'avina kuta, zindathalwa here minda. Zinadima kukombolwa na zindaujwa wakathi wa Jubilii. Wakathi wowosi Alawi mandakala na hachi ya kuzikombola nyumba zao, kahi za midzi yao iriyo na kuta. Kwa vizho vit'u zhosi zha Alawi vindakala vinadima kukombolwa wakathi wowosi. Kala ni nyumba iriyoguzwa kahi za midzi yao, nindaujwa wakathi wa Jubilii. Nindaujwa kwa kukala nyumba kahi za midzi ya Alawi ndo mali yao kahi ya Aiziraeli. Ela zo ndiso za yo midzi yao k'azindaguzwa bule, zizo ni mali yao kare na kare. Muiziraeli mwandziyo akifilisika na akikala k'adima kudzitsundza, musaidhiye na uishi hamwenga naye here mujeni, hedu mucharo. Usimuthoze faidha ya aina yoyosi, ela mwagohe Mulunguwo, ili ye mwandziyo aenderere kuishi hamwenga nawe. Usimukopeshe p'esa Muiziraeli mwandziyo, hedu kumuguzira chakurya kwa ut'u wa kupata faidha. Mimi ndimi Bwana, Mulungu wenu, niriyemwamboza Misiri, nimup'e ntsi ya Kanani, kidza nikale Mulungu wenu. Muiziraeli mwandziyo akidziguza kwako kwa kukala ni mukiya, usimuhendeshe kazi here mutumwa. Muhalire here muhendzi wa kazi, hedu mucharo ariye hamwenga nawe, andakuhendera kazi hatha mwaka wa Jubilii. Gonya undamurichira ahauke ho hako hamwenga na anae, auyire mbariye na mani ga akare a kwakwe. Usiaguze here atumwa, kwa kukala ao ni atumishi angu nirioamboza Misiri. Usiathawale kwa kuhumira nguvu, ela mwagohe Mulunguwo. Ukihendza kukala na utumwa, a kiche na a kilume, munadima kuagula kula kwa mataifa gadzigomudengereka. Kidza unadima kugula atumwa kula kwa ajeni makalao hamwenga nanwi, hedu adamu ao mandiokala madzazhalwa kahi za its'i yenu, ao mandakala ni maliyo. Unadima kuahendya urithi wa anao, ili makale mali yao, na unadima kuahendya utumwa siku zosi, ela usihumire nguvu kuathawala Aiziraeli andziyo. Mujeni hedu mucharo akalaye hamwenga nawe akithajirika, na Muiziraeli mwandziyo akifilisika na akidziguza kwa ye mujeni akalaye hamwenga nawe, hedu kwa mut'u mumwenga waho wa lukolo lwa ye mujeni, andakala na hachi ya kukombolwa hatha bada ya kudziguza. Anadima kukombolwa ni nduguye, hedu ahuye, hedu mwana wa ahuye, hedu nduguye wa lukoloni. Hedu akifanikiwa anadima kudzikombola mwenye. Iye na ye ariyemugula mandahenda isabu. Yo isabu mandaithala kulaizira wo mwaka ariwodziguza kwa ye mujeni, hatha kufikira wo mwaka wa Jubilii. Bei ya kurichirwakwe indakala karakara na mariho ga muhendzi wa kazi ga yo miaka indiyokala idzasala kabila kufikira Jubilii. Kala isere miaka minji, andariha kima kibomu kwa ut'u wa kukombolwa kwakwe, kulengana na yo bei ariyogulirwa. Kala isere miaka michache ufike mwaka wa Jubilii, mundahenda isabu, na andariha kwa ut'u wa kudzikombolakwe, kulengana na isabu ya miaka yo isereyo. Andahalirwa here mut'u ariyendhikwa kazi mwaka kwa mwaka. Hakikisha kukala ye ariyemugula k'amuthawala kwa kuhumira nguvu. Hatha kala k'akombolerwe kahi za ngira mwenga yaho kahi ya zizo, iye na anae mandarichirwa mwaka wa Jubilii, kwani Aiziraeli ni ahumiki angu, na ahumiki angu nirioamboza Misiri. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Ni hayo tu.